Le, tun tak ah hin i Lalpa Jesu Khrista thawkitna nikhua ahi ziakin, Jesu Khrista thawkitna ti thupi mang in Pathian thu tamlo chan holim kit leng i nuam a. Pathian thu holim ding i hi ziakin pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, lei hepi a, la chapa chang khat neisun lei hun pi, ka gitlo man uh pua in cross in a la thi ta. Himaleh thiam ka channa ding un la kaitho kit a, tuni la kaitho kitna ni lopi tak mai Easter Sunday program nitâk lam tiang ah nangma thu kipawlkhawm thei dingin ka mau lei pui a, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La thu gen ding ka hi ziak un nangma'n ei panpi inlang, ngaithadawk ka na chute haw leh nangma'n a lungthim ua thu gen dingin la panpina ka don uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I Lalpa Jesu Khrista a thawkitna nikhua ahi ziakin tuni hin i thupi ding un Jesu thawkitna ti hi thupi a mang in Pathian thu holim khawm leng ka nuam a. I châng têl ding un Korinth thot khatna bung 15, châng 3 leh châng 4 bep hi hung sim ing ka. Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 3 leh châng 4. Keima'n ka la mu chu thil poimaw masapen gual in ka hun hil sawn la hiu. Khrista chu Pathian lekha thu gen gual in i gitlo ziak un a hung thi ta'n, a vui un Pathian lekha thu dungzui in ni thum ni in kaithaw in a um tai. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Zia hi chanchinpha kiti chu ahi. I Bible uh hi chanchinpha zia gual ahi a kigen ziangna hi a um bêk set pua, hilele zia tak ah hin kichian tak mai in a kigen a. Khrista chu Pathian lekha thu gen gual in i gitlo ziak un a hung thi ta'n, a vui un Pathian lekha thu dungzui in ni thum ni in kaithaw in a um tai a ti hi chanchinpha. I gitlona ziak ua hung thi, vui a um, Pathian lekha thu dungzui ah ni thum ni kaithaw um ahi tai ti chu ei uh â ding ah chanchinpha ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista thina kipat ah a thawkitna ah hin Pathian cha hina leh Pathian ahina a tâk lang a. Chuleh thiam i channa ding uh, thiam i channa ding uh thokit ahina i Bible in kichian tak mai in ei gen piak a. Chuleh ama hi thawkitna mapuipa ahi, thawkitna mapuipa ahi tai ti hile i Bible in Korinth thot khatna bung 15 châng 20na hin ei gen piak ahi. Ziaziak ah chun tuni hin i Lalpa Jesu Khrista thawkitna tawh kisai ah tamlo cha Pathian thu holim khawm leng ka nopna ah chun, khatna ding ah chun Jesu a thokit ngei hi ti hetchianna hi Bible ah kipat ah hin point tampi tak mai gen ding a um a, point 13 lam a ban ban gen ding le hin a um to a. Hilele tuni tâk hin poimaw ka sak diak panga chomcha chan va gen masang ka tin. Zia chu bang a hem i ti leh, Jesu hi a thokit ngei hi ti a kichetna point khatna ding ah chun a thân sung hawm leh puan, ama tuamna puan thepsa a la um khan Jesu chu a thokit ngei hi ti ei gen chian ahi. Mi sakhua ah a biak uh a pathian uh teite, Mohammedte ahiloleh Buddhate haw a thi ua, a thân uh a hawm lo ahi, a thân un a um den uh ahi. Ahinla Pathian chapa Jesu Khrista nang leh kei gitlona ziak a thi ah, nang leh kei thiamchanna ding a thokit chu a thokit ngei hi ti a kichianna chu a thân sung chu a la hawm ta ahi, a um talo ahi. Chanchinpha Johan in a la ziak bung 20na ah hin a kichian ma ma ziang a. Châng 5 kipat châng 8 tiang hi sim leu chin kichian tak mai in ei la genpiak ahi. Ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista chu a thokit ngei hi ti chu a thân a um tâk lona chun a gen chian ma ma ziang ahi. A panina ding ah ka vak gen nuam chu a thokit ngei hi ti kichetna chu mipi tamtak maite ngaituana kha a kisâng danglam ahi. I Lalpa Jesu Khrista mat ah a um ding lai ah, cross khetden ah a um ding lai ah, nungzuite haw dawilok Peter vangvang kha Jesu a nungzuite la hi a ti lai u, ka he kha puai ti thum vei zen a la kilepsan pa kha a thawkit nung ah chun a hung hangsan ma ma ziang a, mipite âng in a thokit Jesu Khrista chanchin kitângkopi in a pang a. Zia bep chu hilo in, midang tampi ngaituana a kisâng a, amau zia nungzuite haw chu, a dawilokte haw chu a hangsanna ua chun Pathian thu ah chun khawvel sâng danglam, sapau ah chun they turn the world upside down a ti top uh ahi. Zia gual tiang ah chun hangsanna a hung nei uh ahi. Zia chun Jesu chu a thokit ngei a, zia thokit Jesu chun hangsanna thagau a pe ta ahi ti chu i mu thei, i he thei kit ahi. Zia ban ah chun pathumna ding ah chun a thokit ngei hi ti a kichianna chu Korinth hot khatna bung 15 châng gukna hi i sim ahileh a gen chian ma ma ziang a, mipi 500 sâng ah tamzawte mu inle a la kilâk a, mipi 500 sâng ah tamzawte haw chun ama chu a mit ngei un a la mu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia ban ah chun, a point a ban ah ding ah chun, a palina ding ah chun a thokit ngei hi ti a kichianna chu bang a hem i ti leh, Pathian biakna nikhua hi a kisâng ahi. Nidang ah khan, nidang ti chu Jesu Khrista a thawkit masang ah khan Sabbath ni ah hin Pathian biakna um sek a la hi ti i het chiat uh ahi. Tuni'n khenkhatte'n zia chu a mang nalai ui. Ahinla a tângpi in Khristiante biakna nikhua chu a kisâng ta ahi ti chu i mu ahi. Korinth hot khatna bung 16na châng khat leh châng ni hi i sim ahileh a gen a, tu'hin mithiangthote â ding ah thawlawm thu ah chun Galatia kochuamte ka hil gual ah kha a la zui tau in, hapta ni masapen ah chun mitin in la lawdaw vâl zosia koidok in, khol unla, ka hung phat leh dawlkhawm ngailo dingin, hapta ni masapen ni ah chun a ti ta hi. Hapta ni, a ni tawp ni, cholni kha hi talo in, hapta ni masapen ni ah chun a hung ti ah chun, Jesu Khrista thawkitna ni ah chun zia biakna chu a kipan, zia biakna chu nei ahi tai ti a kigen a. Nasepte bung 20na châng gukna kha i sim leh a gen ahi. Tuni'n suapite haw, Jesu Khrista chu a thokit ngei a, zia thawkitna nikhua chu thiam i channa ding ua thawkitna nikhua ah chun ama a thokit i Lalpa Jesu Khrista chu i bia un, i chawihoi un, a thu in i kitilhat un, ama a kalsuan ding dan, i Khristian hinkhua dingte a nungzuina i um ding dante chu i zilkhawm sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tulai mi tamtakte'n kikhopna ah khun pauchapna a nei tak ua leh, tuni la cholni a ti sek ua. Ahiloleh pauchapna khel lo leh mi khenkhat in tuni la cholni, tuni cholni a ti sek ua. Ahi nai, taksa dan ah chun ei u i cholni uh ahi, hileleh Bible gen dan ah chun cholni kha ahi pua, thawkitna nikhua ahi ti i hetmil lo hial ding ahi. A point ngana ding ah chun a thokit ngei hi ti a kichian ding ah, a pangana ding ka vak gen nuam chu ahileh, i Lalpa Jesu Khrista hi than a pat chu a la thokit lo hileh i Bible uh thuthung thak hi kizik lo ding ahi. A ziak chu zia thawkitna hi thuthung thak ah hin a thupi pen, a key point sapte'n a ti sek uh, a poimaw pen chu a la hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Jesu a thokit ngei a, ziaziak ah chun thuthung thak lekhabu hi Bible kizik thei ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista chu a thokit ngei ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Jesu thawkitna point masapen i gen zo ta, point nina ding ah ka gen nuam chu Jesu a thawkitna ziak ah poimaw diakte ka ti. A thawkitna ziak ah poimaw diakte ka ti. Sappau ah chun gen di hileng significant ti ding hi'ntin, ei pau ah chun ka gen nop tak in le ka vak gendok zo pua hile le, Jesu thawkitna ziak ah poimaw diakte tin ka hung gen a. Zia hile i Bible a hoi tak cha study i bawl ahileh point 12 lam gen to ding a um ahi. Hile le point li bep vak gen ing ka tin, a thawkitna ziak ah poimaw diakte chu bang bang a hem i ti leh, khatna ding ah chun ei u le thokit ngei ding i hiu ti ei etsak ahi. Suapite, ei u le thokit ngei ding i hiu. Nang le thokit ding, kei le thokit ding ka hi. Piangthakte le thokit ding, piangthaklote le thokit ding ahiu. Ahinla thokitna chu kibang pua'n tin, chuleh i chan ding le kibang pua'n a, hilele a bang chu hitaleh Jesu Khrista thokitna a hin a het ding ah poimaw ma ma zing chu, ei u le thokit ding i hiu, nang le thokit ding la hi, ti hi i hetmil lo ding ahi. Rom bung giatna châng 11na hin hitin a kizik a: Himaleh mithi lak ah kipat Jesu kaithokitpa Thagau chu nangmau ah a um leh, mithi lak ah kipat Jesu kaithokitpa chun nangmau ah um Thagau ah chun la taksau thi thei chu hun hinsak kit in a, ei pau ah chun hun hinsak kit in a, a ti. Zia chule thokitna a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thokit ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, a panina ding ah chun, i gitlo man uh chu a pe ngei a, tichun thiam i channa ding uh chun a thokit ngei ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Gitlo man thina ahi. Thilo hile chu thokit kiti theilo ding ahi. Dam kit. Jesu cross a kikilden kha thilo hile chu a dam kit kiti ding ahi. Ahinla a thi ngei a thokit ahi ziak un a thokit a kiti sese ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun i gitlo man uh bukim tak in, gitlo man thina chu bukim tak in a pia. Thân ah chun vui in a um a, himaleh thiam i channa ding ua chun Bible thu dungzui in, Pathian thu dungzui in a thokit tai ti chu i Bible un i mu ahi. I gitlo man uh chu thina chu a pe ngei hi ti a kichian ahi. A pathumna ding ah chun mêlma Setan chu a zo ngei ahi ti a sulang ahi. Jesu kha cross ah kikilden ah khan a thi, i gitlo man uh pian a thi ta. Thokit lo hileh, tunin a nung i zui nuam diam, i bia nuam diam, a chanchin i sim nuam diam? Mi tampite'n zui lo mai thei hi. Thokit lo hileh, mêlma zo ahi ti ngam diam? Ti ngam lo ding ihi. A thokitna chun a mêlma Setan chu a zo ngei ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 8na khu i sim ahileh, Setan zo ding leh Setan nasepte subei ding hung ahina ah khan ama zo ngei ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Chuleh, dan ah thumapui ka va gen kha gual ah khan, a thokitna hin Pathian cha ahi ngei hi, ama hi Pathian ngei chu ahi ti a sulang ma ma hi. Rom bung 1 châng 4na khan a gen ahi. Ziak ah chun, Jesu a thokitna ziak ah poimaw diakte tampi gen ding um le, zia palite chu i het ding poimaw ma ma ka sak ziakin ka hung teldok ahi. A leh Jesu thokit ahi, thokitna ahi i thupi chu. Nang le kei le thokit ding ti i gen ta. Ahileh, bang gual taksa tawh thokit ding i hiu em? Bang gual taksa tawh i thokit diam uh ti hi mi tampite buaina ahi kit sek a. Zia chule tamlo chan vak gen kit leng ka nuam a. A point thumna, Jesu thokitna, tuni tâk i thupi ah point thumna ding ah chun, bang gual taksa tawh i thokit diam uh ti hi ahi. Zia thokitna i taksa put ding chu i Bible ah Paul in ei la genpiakna ah chun hitin a la gen a. Khatna ding ah chun, sapten botany a ti ua, from botany side maw, botanyte haw ti chu, thing leh gua suitute sui dan ah chun ti ti, eima lam ah ei pau i het thiam ding chun, thing leh gua suitute dan ah chun, sui dan ah chun hiti hin hi ding ahi. Thaichi chu, thaichi le a ga hun ti hin gen le hin het hi intin. Hi chu i hetthiamna dingin Bible châng vak sim i ti e. Korinth lekhathot pakhatna, bung 15, châng 37 leh 38 hi hung sim ing ka. La tu chule gehu chang hi'n, thaichi dang hitaleh, a taksa ding tawh la tu khawm pua'n, a mu bep cha la tu in; himaleh, a chi umdan chiat ua chun Pathian in a ti dan dan in a taksa ding uh chu a hun pia, a ti chu. Taksa hi thaichi chu ahi. Thaichi kitu chu a hung thi zet ah, a hung muat phot zet lo chun a kekdok puai ti i hetsau ahi. Zia taksa thaichi chu a hung thi tak leh, ga suang dingin a hung hingdok kit sek ahi. Zia gual ah chun, tuni'n suapite, zia thaichi tawhbang ah tekhin a thi ding, a thi ding, a muat ding hi a hung kichai tak leh, Pathian in ama chi ding chu a hi ding gual tak chun hung umsak ding ahi, a la ti ahi. I Bible in a gen chu la, châng 38na chun a gen chian chu la, Pathian in a ti dan dan in a taksa ding uh chu a hun pia, a ti. Thokit taksa chu Pathian in ama ti dan dan in ahi ding bang bang ah chun hung siam ding ahi ti chu ei Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. A panina ding ah chun Paul in a la genna chun from biology, biologyte sut dan ah chun taksa phe chi umdan suitute ahi ua, amau haw hi taksa phe hi chi li a um a. Zia taksa phe chi lite chu mihing taksa a chuam a, gamsa taksa a chuam a, sanga taksa a chuam a, chuleh vachate taksa a chuam kit ahi. Châng 39na, Korinth thot khatna bung 15 châng 39 chun a gen a, taksa phe zosia hi a kibang pua'n, mihing taksa phe hi a chuam a, sanga a leh vacha ate le a chuam kit hi, a la ti chu. Zia chu a chuam chuam um ahi ti a kigen a. Ahinla, amau hun tawh, maw, amau hun tawh kituak ding ah chun ka ti chu, amau environment tawh kituak ding ah chun Pathian in taksa phe chu ei la siam piak ahi. Sangate chu tui lak ah um zing ziang ding tawh kituak ah chun, amau environment, tui lak environment tawh kituak ding ah chun a la siam a. Eihaw chu lei chung ah zia gual taksa hi environment tawh kituak ding ah chun ei la siam kit bawk ahi ti chu i mu thei, i he thei ahi. Zia gual ah chun Pathian in thokit taksa ding chu ama umna ding tawh, thokit taksa umna ding tawh kituak ah, thokit taksa environment tawh kituak ding ah chun ei la siam ding ahi, a tina ahi. I hetthiam zing ding ahi. A pathumna ding ah chun from astronomy, lei leh van lam suitute sui dan ah chun bangtin a sui u em i ti leh, lei leh van lam suitute haw mu dan in, lei lopina leh van lopina hi a kibang lo ahi ti hi a hechian ma ma zing u, dik le a dik a, a kibang pua. Lei lopina chu taksa hi ahi. Van lam lopina ahileh chu nisa, tha leh âksite zia ahi. Zia van lam lopina a ti hin thokit taksa a etsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lei lam lopina chun zia taksa i hinna taksa hi a etsak a, van lam lopina, ni, tha leh âksite i ti chun van lam lopina, thokit taksa etsakna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite, nisa, tha leh âksite lopina a kibang puai. Zia gual ah chun thokit taksa chu kibang lo ding ahi. Jesu a thokit ta, nang le thokit ding, kei le thokit ding ti i gen a, thokit chiat ding i hi a. I thokit tak ua leh i chan uh, i lopinau chu kibang chiat lo ding ahi ti a gen chian ahi. A kichian sêmna dingin Korinth thot khatna bung 15, châng 40 a kipat in 44 tiang, sau deu vak sim ing ka e, châng 40 a pat in 44 tiang vak sim ing ka. Van taksa leh lei taksate le a um hi; Himaleh van taksa lopina tawh lei taksa lopina chu a chuam ahi. Nisa lopina chi khat ahi'n, thapi lopina chu chi khat, âksite lopina chule chi khat ahi. Âksi pakhat leh âksi dang chule a lopinau a kibang puai. Mithi thawkitna le zia gual chu ahi. A kitu chu a hung mangthai thei in, a kikaitho chu vang a mangthai kit thei puai. Tawm tak ah tu in a um a, lopi tak ah kaitho in a um hi. Hâtlo tak ah tu in a um a, thilhithei tak ah kaitho in a um hi. Mihing pianken taksa tu in a um a, thagau lam taksa kaitho in a um hi. Mihing pianken taksa a um leh thagau lam taksa le a um hi, a ti ahi. Ziaziak ah chun mihing pianken taksa neite, thagau lam pianken taksa chule nei dingte i hiu ahi. Ziaziak ah chun suapite, Jesu Khrista a thokit ta, nang le thokit ding la hi. Bang gual taksa chu tawh la tho diam? La thokit ni tak leh lopina chang, lopina taksa tawh thokit ding ah chun Pathian in ei doi ahi. Thiamlo chang ding ah thokit hilo in, thiam chang ding ah thokit dingin Pathian in eite hi ei doi ahi. Zia ding ah chun i Bible ah hin kitilhat zing dingin ei la ti ahi. Tuni'n Jesu thokitna i gen uh, zia hi chanchinpha ahi ti le i vak gen uh. Ama thokit ngei hi ti i he ta. A thokitna ziak ah poimaw diakte haw chule i vak gen uh. Zia tak ah poimaw diakte chu ei u le thokit ngei ngei ding i hiu ti a etsak, ama chu thokitna mapuipa hi tâk ziakin ei u le thokit ding i hiu ti chu a gen chian a. Chuleh i gitlo man uh a pe ngei hi, bukim tak in thina chu a pe ngei hi, gitlo man thina chu a pe ngei hi, tichun a thokit ahi ti i he chian ta. Chun i mêlmapa Setan chu a zo ngei hi ti le i he chian ta. Chun Pathian chapa ahi ngei hi ti i he chian ta. Zia chu ahi ziakin ei le thokit ding i hi ziak ah chun, bang gual taksa tawh thokit ding i hi vem ti chu i Bible ah kipat in khawvel mithiamte thilsui dan tawh kituak in i vak et a, Bible in ei zilsak tawh i vak sim khawm ta. Tuni'n thokit ngei ding i hiu a, bang gual in i thokit diam le? Thokit ngei ding i hiu ti le i he ta, bang gual in la thokit diam? Lopina chang ah i thokit theina ding un i kitilhat tua zing ding uh ahi. Gunchu tawm ngai i sua chiat ding uh ahi. Korinth thot khatna bung 15 chang 58na a tawpna dingin vak sim leng. Ziaziakchun, ka doi takte haw, sukling zaw lo ding ah det tak in um unla, Lalpa nasepna chun theitawp sua zing un. La sepnau chu Lalpa ah chun a thawn puai ti la he ngal un, ei ti. Gunchu tak ah, tawm ngai tak ah Pathian na i sepnate hi thawn lo ahi, Pathian in a thawn a umsak lo ding ahi ti ei gen a. Zia Pathian na sêm ding ah chun i kitilhat tua un pan i la chiat zing ding uh ahi. Thokit ngei ding i hiu. Jesu a thokit ta, ama thokitna i mapuipau ahi tai. Ziak ah chun lopina chang ah thokit thei dingin a thu i gen thâkteu chu pan i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. I chan chun gen ing, kei ka kipak e.